Ibe tingchua, i lungtapenme ne nemai ’ncheukeu zie 28 damai gu Marasam News kedeirei ’nsa zieme kune lia gai ra de lei. Indonesia kedei gu rezie teipeu President Joko Widodo ne sa ze, pa ne peace mission, desi ibe nai lung hegei tenaibe tariam kang gene, Ukraine kedei nai Russia kedei ’nkiatat ze, aime kedei kena tu, hedeudambe ne herei sau gai rai ra kiam gai gu lei zai, Russia kedei gu rezie teipeu President Vladimir Putin du, kelobe lungge Ukraine kedei ge herei kapsau ra hang rang gai gu lei ze sa lei. Aize Indonesia kedei gu rezie teipeu President Joko Widodo ne G7 Summit Germany terasuage sa ze, War has to be stopped and global food supply chain need to be reactivated. Herei tew sau ra kanang lei zai, kedeirei dei di ge ketew kesak pebam leine ge ’nzi tui phit kai ra kanang lei ze sa lei. Indonesia President rezie teipeu Joko Widodo ne rangchi gai rai ze pa ne G7 Summit Germany ge bambe ge kedeirei dei di sena gu baudi peimeram du kiam ze, Ukraine kedei ge hegei tenai pungwang gai lu ra keram gai gu lei zai, kedeirei dei di ge ketew kesak nai energy crisis pat ze bambe ’ntui ’nrui gai ra rang gai gu lei ze sa lei. Maharashtra political crisis, Shiv Sena Party kekatche katingkang ze MLA ramme Radisson Blu Hotel Guwahati ge ’mbai ze bambe luigum ze, Minister Aditya Thackeray ne aime MLA Shiv Sena Party gene pangbiatetime du gie gai ze, Shiv Sena Party gene MLA tabam tewsau gai lu ze, election kachibe tew rai ra ku gai de lei. Anui haimena ne chi gai ra i lei, Minister Aditya Thackeray ze, chuna Maharashtra gu Chief Minister tew ze bampeu Uddhav Thackeray pe na lei zai, Shiv Sena Party MLA kekatche katingkang ze bambe luigum ze, MLA ramme du Shiv Sena Party gu MLA tabam gene sau gai lu ze, election kachibe tew rai ku lei ze ku gai de lei. Minister Aditya Thackeray ne aime MLA Shiv Sena Party du katingkang ze pangbiatetime du rang gai ze, nangnui na tatewbe kanzei lei ze ning di zai â, Shiv Sena Party gu MLA tabam gene sau gai lu ze re-election tew rai ge lei zaine, re-election hangge penui â ku ze la de lei ze sa lei zai, Aditya Thackeray ne sa ze, apau herei tew gai dezai kangkui kanzei chi gu lei ze sa lei. Central Government ne danai ’ncheukeu zie 26 ’ngtak mai ge Shiv Sena Party MLA mina hangkereu ze mengeu Shiv Sena Party du katingkang ze bamme dui hangge Y plus security cover of CRPF commando sipaine MLA Ramesh Bonad, Mangesh Kuldarkar, Sandesh Srisat, Latabai Sonowat, Prakesh Sobat nai kêdabe MLA mina hangkereu du heka gai ze rehei gai ra peipat kai de lei ze sorkari ki gu rezieteime official ne sa lei. Ministry of Home Affairs ne sa ze aime Shiv Sena Party du katingkang ze bamme MLA mina hangkereu ze mengeu penui kidung nai penui du apau Y plus security cover, Central Reserve Police Force, CRPF commando sipaine heka gai ze rehei bam gu lei ze sa lei. Danai ’ncheukeu zie 26 ’ngtak mai ge Tripura Assembly Constituency medai ge by-election gu result sandu pat kai de lei chige Bharatiya Janata Party, BJP gene Assembly Constituency kechum, Bordowali Assembly Constituency, Jubarajnagar Assembly Constituency, Surma Assembly Constituency ge ngam pat kai de lei zai Indian National Congress Party ne Assembly Constituency akat Agartala Constituency ngam pat kai de lei ze sa lei. Zai by-election result sandu pat kai lube chang Agartala Assembly Constituency, Indian National Congress Party ne election keube bam ge hingde tewpang ze kakeluibe pat ze Agartala Assembly Constituency ge section haikat hedai medai India kedei gu hingde leisi kuak sorkari gu rezieteime hetai ge reziechibe pei gaibe hingde ’nchi chine kai gai de lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze Agartala Assembly Constituency ge Congress Party ne by-election ngam pat kai lube chang Bharatiya Janata Party gu workers ramme ne Congress Party gu office pebam misonggabe bam ramme ge tewkansia wang ze Congress Party gu office ramme mi ne rutu ni lei ze sa lei chige Congress Party gu body peimeram nai workers ramme kahezam misang ze kahezam lei ze sa lei. Veteran Naga politician SC Jamir ne chuna Nagaland kedei gu Chief Minister pung ze bampeu Shri Neiphiu Rio du buimakbe mina hangkat zai lungsang tewmak ze keduaitewbe mina hangkat de lei ze kesiabe ’ndam gai de lei. SC Jamir ne rangchi chiak kai ze Nagaland kedei ge â extra constitutional element, India kedei gu hingde leisi kuak gene teheletime nambai kiangna ramme Nagaland kedei gu sorkari sone reziechi zai aime hingde teheletime kiangna ramme ne Nagaland kedei gu sorkari sone du hu ze la lei ze sa lei. Veteran Naga politician SC Jamir ne tingnai ’nsangne rasam raubeki ge articles rau gai ze Nagaland gu sorkari ze mâ du buibe kat tu ga lei zai Nagaland gu sorkari lungsang tewmak penai keduaitewbe sorkari kat lei zai, Nagaland kedei ge â extra constitutional element, hênam bakiangna ramme ne Nagaland gu sorkari sune reji chi zai, aime hênam bakiangna ramme ne anui Naga public me ramme ta ge kechak rangkâng henim tew ze hênam bakiang ramme keke che kanggi ze Nagaland kedei tew kebuak sangbe kedei tew gai de lei ze newspaper gu article ge rau gai de lei. Guru Rewben Mashangva anui haimena ne chî ze bambe zi, father of Naga folks blue, anui zieme kune sakeli gai ze Naga hezat gu paupai si haipeu ne wangrabe ndikeu ze skui kam mai dezai, Dilli Haat Janakpuri New Delhi ge Tribalhood Festival tingkum changna ze kai kena kum ge pe na rahangpeu Saka Mashangva nai pa ne nra ku nai heleu ku paupai sieleu ramme pungwang gai gu lei ze sa lei. Guru Rewben Mashangva ze tingkum changna ngkai kat ge India kedei gu anui civilian me hangge hetu dilangbe pamedai peu Padma Shri Award hetu nra ku ibe nai tesi i ze hegei tenaibe anui Naga hezat gu paupai sieleu ramme nai nra ku ibe ramme suna rehei hangge tenring gai ze bambe ziegene Padma Shri Award hetu lu gai de lei. Marasam pau game ne sa ze Guru Rewben Mashangva ze Bob Dylan du ngau nchie gai lu ze hena dau ting ne nrabung tei lu ze Tangkhul hezat gu paupai sieleu ramme nra heli ze bambe mina hangkat lei ze sa lei. Zai Tribalhood Festival tingkum changna ze ngkai kena ge anui North East States ge heleu tewchibe ramme zai penui zi tat ze bamme Sunep Lemtur, Retrosonic Rock Band, Yanger Tongsi, Imna Yaden, Somaya Rutho nai kedabe ramme ne penui tewchi ramme tewlia gai gu lei ze sa lei. Assam rahang poine pe zi ne Nabajit Nazari ne danai ncheukeu zie ngkai seruk ntak mai ge Dance India Dance Little Master season mengeu India kedei ge hena poine ramme lim kahelit ze Little Master keteileube pe zi lu ze limchilangbe nai tewchilangbe gu hetu lu gai de lei. Aipau Dance India Dance Little Master season 5 ze India kedei ge pe zi tetbe lim kahelitbe tariam akat te lei zai, apau lim kahelitbe tariam ze Zee TV ne dimsube tariam lei zai, bau Dance India Dance Little Master ge Assam rahang poine ne limchilangbe hetu lu gai ze kechak rangkâng lak mengeu ngam gai de lei ze sa lei. Marasam pau game ne sa ze Nabajit Nazari ze tingkum skui rahangme ne poine lei pa ze Changkati Assam Golaghat gene lei. Nabajit Nazari ze freestyle, hip hop nai chuna rehei ge tat kenabe helim ramme limchi kesangbe mina rahangme ne poine lei ze sa lei. Zai aipau Dance India Dance Little Master season 5 ge apun pe gu pa tingkum teset Subansiri Assam Dhemaji District gene lungkeube peu rahangpeu ne first runners up limchilangbe pa kenapeu gu hetu lu gai ze rangkâng lak chum ngam gai de lei zai tingkum mengeu heleume ne poine pe zi ne Adesri Upayadev, Dhemaji District Assam pui ne pa kechumbe limchilangbe hetu lu gai ze kechak rangkâng lak na ngampat kai de lei ze sa lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh nai Minister for Relief and Disaster Management Shri Awangbow Newmai ne zinai ncheukeu zie ngkai sena hema mai ge Assam kedei ge hedui nai mi sang ze hedui naibe bam ramme hangge relief material ketew kesak nai kedabe kenangbe ramme kenet ramme ngua gai ra Imphal Kangla Gate gene hepi pai zu chu gai de lei. Marasam pau game ne sa ze apau relief kenet ramme pemi pela ne tew ze kechak rangkâng kro kat gu lei chige bi cheka hakat che mreu mengeu, dal cheka hakat che kena, nchai cheka hakat che ngkai nai, mustard oil, matcha dui baksu hakat che ngkai nai kedabe kenangbe kenet ramme lei ze sa lei. Zai ne relief kenet runne mak ze Manipur State Disaster Response Force, SDRF mina hang hedaime du hedui nai ze bamme bam ramme ge heziemmena ramme du nripen nga gai ra rescue operation hangge lang gai de lei ze sa lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh ne apau tariam ge sa ze anui kirei kikang tew ze bamme Assam hangge chuna hi sing ge ngua gai ra pethau de lei. Assam kedei ne anui Manipur du lo dai zeu mi tei sap kai ze bam de lei zai anui ngai ra mak lei ze Manipur Chief Minister N Biren Singh ne sa lei. Tettibe tenik kak ncheukeu zie ngkai hema mai ge Assam swimming team coach, Assam heram ge hename ramme du hezai zak helit ra ketei gaibe peu pe zi ne Babul Gurung nai pe gu student Kuldev Siaka ne Guwahati Dr. Zakir Hussain Aquatic Complex hezai ge yoga asana hedui lung gene mipum benai hezai i ra kalibe hemamai tinggi kunta medai riâ tew gai lu ze pechai mai ncheukeu zie ngkai kat dam mai International Day of Yoga kedeirei dedime ne mipum benai hezai i ra kalibe tingmik ge water yoga tew gai rai ze kunta himreu riâ tew chang gai ze Guinness Book of Record kedeirei dedime ne ning daulakbe ru hekuâ gabe leisi kuak ge gut dau gai de lei ze sa lei. Babul Gurung nai pe gu student Kuldev Siaka ne water yoga tew gaibe ge saki tew ze pie gaime dui Assam Book of Record, Asia Book of Record, Limca Book of Record nai Universal Book of Record me ne saki tew ze pie gai de lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking ga ni me lei ndu tua de lei.